Sang naupangte hi ta le maw, tua cianah sawlung saksakte a vanvana gen nuam se lua e maw. In khangnote Topa nah mailamah Topa min a phat zo semsem dinginah thupha hong pia tek ta hen. Halleluia. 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 I biak Pasian in minthanna pahtawina khempeuh tangtawn tung ta hen. Tuninah hih banginah Topa kammalte a pulak thei dinginah hun ka ngah maninah nakpitakinah hampha kisa ing. Bang hiam cihleh hih bang hun ngah ding mate, mailam a bang piang ding, den ciang bang piang ding, kuaman bangmah thei lo kawmkalah tuninah hih banginah Topa hoihnate pulak theih nading hun ka ngah khak maninah nakpitakin ka hamphat lam ka kitel semsem a, hampha kisa mahmah ing. Hih banginah hun hoih hun nuam hun manpha hong zangsak i biak Pasian inah minthanna pahtawina khempeuh tangtawn tung ta hen. Bek tham loinah, tuninah hun zat theih nadinginah hun nek ngaihtakinah hun hong pia secretary pu a kipaninah upa makaite tungah zong nakpitakinah lungdam, lungdam hi cih a masa inah hong pulak nuam ing. Inah tuni pen den ciang zong san piu bel om sam na ven mate. Ai anah hi thei leh hun pen tom thei thei leh kei a kipan kilunggulh e maw. Tua inah upate meeting sungte ah zong hi thei leh nai 3 val kan hun zang kei ni cinah keimah i pulak pian khat hinah, inah Topa nah a man hong makaih dandaninah a sau lo thei thei dinah i hunte zat sawm ni maninah kuamah lusuk man loh nang mate, sau vei zang kei ni cih a masa inah hong pulak ing. Inah tuni i kikup ding Lai Siangtho mun nih a masa inah hong sim ninginah Piancil a lian 39 a neu 2, 3, 4. Piancil a lian 39 a neu 2, 3, 4. Topa in Josef tawh om a, amah nasep a zo mi khat suak hi. Amah Egypt mi a topa inn sungah om a, Topa in amah a ompihna le Topa in ama khut sungah a hih khempeuh a mavansakna a topa in mu hi. Tua ahih ciangin Josef in ama mai-ah maipha ngahin ama na sem a, amah in a inn sung ukpa in bawlin a neih khempeuh a uk dingin, a neih khempeuh a uk dingin koih hi cih. Tua le Paikhiatna lian 33 a neu 15. Paikhiatna lian 33 a neu 15. Moses in ama kiangah, "Nang nong paipih kei ding leh hih lai panin kote hong paikhiatosak kei in. Bang hang hiam cihleh keimah le nangma mite in nangma muhna ah maipha ka ngahna uh bangci-in kithei ding ahi hiam? Leitunga om mi khempeuh tungah keimah le nangma mite ka tungnunna uh in kote tawh nang nong paikhopna hi lo ahi hiam?" a ci hi. Simkhiat Topa kammal tanciat adinginah Topa in a thakinah thupha hong piaksak ta hen. Tuninah i lungngaih khop dinginah bang thubulphuh din ding hiam i cihleh Topa ompihna. Mate, a tominah Topa ompihna. Topa ompihna cinah tuninah thubulphuh dinah zang nuam hiang. Topa ompihna thupi zia le Topa hong ompihna hanginah i ngah, a kingah thupha mate. Inah a tominah Topa ompihna cih thulu tawh tomno sung minit 15 tang sung khawng hun lato khawm ni. A masa inah Lai Siangtho sang khatah sang siapipa inah Lai Siangtho sang naupangte thudotna khat dong hi ci. Mihingte nuntakna ah i kitangsap penpen, i lunggulh penpen, i kitangsap penpen bang ahi hiam cinah Lai Siangtho sang naupangte dotna khat nei hi ci. Lai Siangtho sang naupangte nah zong dawng, dawng ngeingainah, khatinah, ai, ken pilna, pilna mah thupi sa pen ing. Nuntakna sungah, mihingte nuntakna sungah pilna mah kisam pen ci. Khatin dawng leuleu. Siapipa aw, ken bel hauhna mah kisam sa pen ing. I nuntakna sungah hauhna kisam sa pen ing. Khatin dawng leuleu. Khatinah bangci dawn hiam cihleh thuneihna, thuneihna lo tawh, thuneihna a neite nah a cih bangbang uh piang ahih maninah thuneihna, mihingte nuntakna ah thuneihna kisam penpen hi cinah dawng hi ci. A dang a tuamtuamte a dot ciat, a dawnna zong tampi tak om kha ding. Himah taleh Lai Siangtho siapi pan, sang siapi panah bangci dawn hiam cihleh, a tawpna, mihingte nuntakna i kisap penpen inah pilna zong him kisam mah, hauhna zong kisam mah, thuneihna zong kisam mah. Ahi zonginah mihingte nuntakna i kisap penpen in bang hiam cihleh Topa ompihna kisam hi ci. Pasian ompihna lo tawh i ma pai thei lo a, Pasian ompihna lo tawh gualzawhna kingah lo a, Pasian ompihna lo tawh lawhcinna kingah lo ahih maninah, Pasian ompihna i nuntakna sungah, mihingte i nuntakna sungah i kitangsap penpen thu inah Pasian ompihna hi cinah lai ka simna khat sungah ka mu kha ngei hi. Khatvei nung kum sawnin zong Zoom tawh thuhilhna ah khatvei tua thu a ngai khate nah thei lai ding hi hang. Tua man mihingte nuntakna i kitangsap penpen in thudang tampi tak om kha mah inteh, i nuntakna ah i ma dau i pai no, i dau pai nading ahi zongin ah, i gualzawh nading ahi zongin ah, i cih theih i nopsak nading ahi zongin ah, i cidam nading ahi zongin ah, i khansau nading ahi zongin ah, i kisap kidawng leng tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin ah, tua kawm, tua sangin a kisamzaw thu in bang hiam cih leh Pasian ompihna, Pasian ompihna kisam hi ci-in ah a masa in ah kiphawksak nuam hang. I Lai Siangtho simna lut kik le hangin ah, Piancil a lian 39, a neu 2, Piancil a lian 37 sung pan i etteh Joseph i nuntakna kimu thei hi. Tenah i Lai Siangtho simna Piancil a lian 39, a neu 2, 3, 4 tenah i sim teng mateh i bia kai theihsa hi. Joseph pen a unau teng sung pan uh ah a pa tawh om in ah, a u tenah gan cinga om. A bia kai theihsa, i tangthu i hun sau lo ahih manah a tomin gen to le hang. In ah aman mang man mateh, mang man mateh a sanggamte in ah zadah uh, mudah uh, a sanggampa uh mudah. Unau 12 sungah mudah a thuakpa mateh, a sanggamte in mudah. A sanggamte an puak dingah a pai nangawn a sanggamte lungdam lo in ah, a laisai, ua galah i sanggampa hong pai, mangmanpa hong pai ei, hih mang neipa hong pai ta ei, bang i cih diam ci. Kikum khol, amah a muh phet a sanggampa bawl nading uh mateh, thah ding ciang dong a ngimna uh kimu thei hi. Tua bek tham lo in ah that lo in ah a tawpna cianah sumbawlte kiang zuak in ah Joseph pen kum 10 le kum 7 khawng mateh, Lai Siangtho i etteh 17 khawng pan khangno, 17 in ah amah Egypt kumpi, Egypt gamah Potiphar inn sungah salin kizuak mateh. In a nuntakna i etteh genthei mahmah, a sanggam teng i muhdah thuak, a sanggam teng i muhdah thuak, zuakna thuak mateh. In mihing khat nu pate tawh a omkhawm kim lai, khualum tak a om kim lai, kizuak. Potiphar inn sungah kizuak mateh, kizuak in ah Potiphar inn sung tung. Ahi hang tenah i Lai Siangtho simna i etteh, bang mun bang munah a om zongin ah, Joseph pen Pasian in ompih, Topa in ompih ahih manin ah, a sepna khempeuh ah ama tun mateh. Pasian ompih, Pasian a ompih manin ah, Joseph in ah, amah Egypt Topa amah nasep a zo mi khat suak hi ci mateh. Koikoi a tung zongin ah, Pasian ompihna a om nak leh mateh, salin a kizuak hang, koi mun koi munah, bang dinmun bang dinmunah a om zongin ah, Pasian in a ompih mipa in ah bang ci hiam cih leh, maipha ngah. Pasian ompihna, tuate nasep a zo mi khat suak hi ci. I nasepna i theih tek ding. Lo i khawhna ciang zong, lo kho singpuai ta leng zong mateh, i maban ciat ah, i maban i zawh loh hun, i sepnop tuni-ah i zawh dingah i gel tampi tak, i zawh loh hun tampi tak om hi. Ngaihsun taktak leng maw? I zum nasep khawng zong khatvei ciangah kizo lo thei. A laisai, tuni ka zawh loh hang zing ciang sem ning i ci, i ma khawng pai khol lo thei mateh. Ahi hang Joseph zong, Joseph pen bang ci hiam cih leh, Pasian in ompih ahih manin amah nasep a zo mi khat suak hi ci. Tu-in ah i nasepna, i nek le dawn i zonna, Pasian in hong ompih nak leh, i sepna bangbangah mapaina, gualzawhna a kingah ding ahih lam, hih Pasian ompihna sungah na khempeuh a kicingin om cih a kimu thei hi. Koikoi ah om ta, om ta leh zong, sila in a kizuak in ah, sal dinmun, innteng dinmun in ah om ta leh, Pasian in ah Joseph ompih ahih manin, Joseph in a ompih lam a Topa Egypt mipa in mu hi ci. Pasian in a ompihna le a hihna khempeuh ah nasep a zawhna a Topa in mu hi ci. Egypt mipa in Joseph a neih a kipan na mateh ka laisai Pasian ompih ahih lam teltakin ah a theihna tenah i Lai Siangtho simna sungah kimu thei hi. Tua mah bang dinmun, bang dinmun ah, tu laitak i dinmun haksa mahmah hi taleh, lungkhamna, sinkhamna, buaina tampi tak om hi mah taleh, Pasian in ah bang dinmun, bang dinmun ah i om hang, Pasian ompihna a ngah, i ngah nak leh lungnopna, i lung sungah lungnopna, i inn sungah thupha hong om veve ding ahihna Joseph nuntakna tungtawn in ah a thu nihna ah a kimu thei hi. Tua ciangin ah tua banah Pasian ompih ahih lam a theih teh maipha pia, a inn sung a, a neih khempeuh, a neih a lam a uk dingin a koih mateh. Tua Egypt mipa Potiphar in ah a neih a lam a uk dingin koih. Tua banah Joseph pen koikoi tung taleh thong sungah khiatna thuakin ah tung hi taleh, Pasian in ompih in ah a thong kiatna sungah thong sung nangawn ah zong maipha ngah in ah thong ukte in ah hih thong kiate a uk sawn dingin a koih. Tua panin ah Pasian a beel tinten le Pasian i ompihna a ngah tawntung Joseph pen thong sung panin ah Egypt gamah a sang penpen a wungyi chok dinmun dong a tunna in, bang hiam cih leh a thusim pen Pasian ompihna hang ahih lam hih Piancil Lai Siangtho i sim tak ciangin ah a kitel mahmah in ah, kei bang tu laitak ka sim pen Thuciam Lui sung in ah hihte ka sim, hih ka sim tak ciangin ah tha ngah mahmah in ah, nitak sim pen ah thalakna ka neih. Maipha ngah, a Topa mai-ah maipha ngah, a nasepna khempeuh ah nasep zo. Tua manah a inn sung ukin ah a koih bek tham lo in ah, a tawpna ah tom gento le hangin ah Egypt gam bupah wungyi chok dinmun ah Pasian in a lapsanna pen Joseph i nuntakna ah Topa in a ompih manin ah Joseph nuntakna ah haksat pen dinmun ah koimun koimun ah om taleh nasep zawhzawhna, gualzawhna, koimun koimun ah om taleh maipha ngahna, thupha sanna a ngahna pen Pasian ompihna a ngah man hi ci-in ah hih Lai Siangtho simna tungtawn in ah kimu thei hi. A nihna ah, den in ah Paikhiatna a lian 33, a neu 15 i simna ah Moses in ah Israel mite Egypt gam panin ah Kanaan gam a makaih tak ciangin ah Sinai mual tawh Pasian tawh ni 40 sung mate, thuciam, Pasian i thupiak ding thupiak 10te la in ah om in ah a ciahsuk, mual tung pan a tuahsuk ciangin ah a mite in ah Mosi pen koi lam ah gam mang ta hiam thei nawn lo ahih manin ah kote adingin ah Pasian hong bawlsak in, Pasian lim hong hihsak in, ka biak ding uh Pasian hong bawlsak in ci-in ah Aaron kiangah a pulak uh tak ciangin ah Aaron in ah a neih kham le ngunte sutkhia in ah bawng milim in ah bawlsak in, tua na lum ngeingai uh, Mosi hong tuahsuk tak ciangin ah tua biakpiakna teng, a muhnate tua i Lai Siangtho sim mateng, a lian 32, 33 sung teng en leng kimu thei hi. Tua ciangin ah Pasian in ah tua khit takteh Mosi hopih in ah, Mosi aw, tu-in ah note Abraham Pasian, Isaac Pasian tungah ka ciam, Kanaan gamah pai un la, ken hong paipih nawn kei ning in ah, no mai-ah Amor mite, Hit mite, ahi zong mate Perez mite, tuate pen ko note mai-ah vantungmi khat paisak in ah, tuate tawh, tua vantungmi tawh tonkhawm un. Kei in ah, kei mai-ah hong paipih nawn lo ding hing. Bang hang hiam cih leh note pen lungkhauhmi hi uh ci-in ah, tuate kei mai-ah hong paipih leng lampi-ah note hong that khin kha ding, hong beisak mang khin ka hih manin ah, hong beisak khin ka hih ding ka hih manin ah, note hong pai kei ning ci-in ah Pasian in ah Mosi a hopihna kimu hi. Tua takteh Mosi in ah Pasian ompihna le Israel mite Egypt panin ah Kanaan gam a paina, mate Pharaoh kumpipa inn sungah zumkaihna, gimnate, a tunsaknate a kipan San Tuipi a kannate, Mosi in ah Pasian ompihna lo tawh hih mi miaimuai khempeuh kimakaih zo lo ding cih tel lua mahmah ahih manin ah, den ah i Lai Siangtho simna, 33, a neu 15 ah, Topa aw, nang nong paipih kei ding leh hih mun panin ko hong paisak kei in ci-in ah Pasian tungah Mosi in ah, Pasian tungah a ngetna kimu thei hi. Pasian ompihna lo tawh ni khat ni nih kikalsuan thei ding a, ahi zongin ah lawhcinna taktak, gualzawhna taktak, lungmuanna taktak, ahi zongin ah hauhna taktak, ahi zongin ah khansauna, cihtheihna, ahi zongin ah kingah lo ding ahih lam Mosi in tel lua ahih manin ah, Topa aw, nang hih mun panin ah nang nong paipih tawh kei ding leh ko guak hong kalsuansak kei in ci-in ah Mosi in ah Topa tawh a ngetteh, Pasian in ah a ban simsuk lian in ah, Nong nget bangin ah, na hih, nong cih bangin ah ka hih ding hi, mate. Pasian in a ompih ding ciampha kikin, tua a kipanin Pasian in ah kalsuanpihna tawh amau nawtin ah Kanaan gam a lutnate uh i muh takteh, Pasian ompihna lo tawh vai kihawm thei lo a, Pasian ompihna lo tawh lawhcinna i ngah lohnate kimu in ah, Mosi mahmah in zong Pasian tungah Pasian ompihna lo tawh hih mite a makaih zawh loh ding lam, Pasian ompihna lo tawh a kalsuan zawh loh ding lam, nai khat sung, ni khat sung nangawn a kalsuan zawh loh ding lam mu ahih manin ah, tua pan Pasian ompih ding, Pasian kithuahpih ding, Pasian tawh tonkhop ding mah a nakutna in Pasian ompihna i kisap lam a thakin ah hong telsak hi ci-in ah, a nihna kiphawksak ding hi hang. Tua ciangin ah David in ah, Samuel masa lian 1 neu 18, 14 sungah bang kimu thei hiam cih leh, David in ah a sepna khempeuh ah a matun hi ci. David in a sepna khempeuh a matun hi. Bang hang hiam cih leh, Topa in amah ompih hi ci. Pasian in a ompih nak leh, Topa in a ompih mi khempeuh in ah a matun hi, mate. A nasepna mapai-in gualzawhna ngah. Kumpite Lai Siangthote, kumpi masa, kumpi nihnate i simte zong, galdo nadingte nangawn ah, Topa aw, tuate galdo dingin ka kuan ding uh hiam? Nong dopih ding hiam ci. Kuan to un, hong dopih ding hing, na zo ding uh hi, mate. Thu deihtakin a dong a, Topa ompihna a ngah uh ciang gal a zawhna uh tampi tak kimu thei hi. Tua mah David in zong Goliath a zawhna bang hiam cih leh, Pasian ompihna, sailung tangtang nga le saili tawh galkap puan, mate, a kisin nai lo. Galkap puante a silhte zong silh zo lo. Hihte kei kisin lo, kei teh kei adingin gik lua ci lel, mate. Ahi hang Pasian ompihna nei ahih manin ah, a lian mahmah Filistia mi Goliath pen sailung tangtang khat tawh, mate, zo in ah, tua Filistia pa i ngawng nangawn ama tem mah tawh a tankhiat zawhna pen Pasian in a ompihna kimu thei hi cih a tomin ah kipulak ding hi hang. In ah Pasian ompihna tawh kisai Lai Siangtho sungah, Ezra sungah zong a lian 7na a neu 6 sungah zong Ezra siampi lah hi, laitheipa lah hi, mate, amah pen Moses thukham a siampa hi in ah, Babylon gam pana Israel, Jerusalem ah sal pana ciah kik in ah, tua sal a a ciah kikte, Jerusalem a omte, hih Moses thukham a hilh ding, mate, a sinsak ding a, Babylon gam pana a ciah. In tua ama i, dena i simna lai, Ezra lian 7 a neu 6na zong bang kimu thei hiam cih leh, Topa ahi ama Pasian in ompih ahih manin, ama Pasian in ompih ahih manin, a nget khempeuh kumpipa in pia hi ci-in ah Ezra Lai Siangtho sungah zong kimu thei hi. Tua bek tham lo, Nehemiah Lai Siangtho a lian 2 a neu 8na sungah zong, a dik ka Pasian in kei hong ompih ahih manin kumpipa in ka ngette hong pia hi ci-in ah Pasian ompihna thupi zia. Mate, kumpite mai-ah a nget khempeuh uh, kulhpi cianphat nading, a puah kik nading a kitangsam sing le suangte, kuaman a nawngkaisak loh nading, gam ukte tungah a piak ding laite, kumpipa a ngetna tungtawn in ah, Nehemiah in ah a ngetna tungtawn, Pasian in a piakna, Pasian, ka Pasian in hong ompih ahih manin ci-in ah, Lai Siangtho sungah na kiciamteh ahih manin ah, Pasian in a ompih mite giautau ngei lo a, patau ngei lo a, linglawng ngei lo ahihna le, Pasian a ompih mite gualzo in lawhcinna le tungtuanna a ngahna pen hih Pasian ompihna tungtawn in ah na kimu thei hi. In ah i zakzaksa Sia Khup Pin zong khat vei gen, mate. 2005 kum in ah Brazil gam a thupiang, mate. Nunga Sia Khup Pin a gen zong tua mah hi, mate. 2005 kum in ah Brazil gam a thupiang khat om in ah, bang hiam cih leh, tua gam ah sang khat a sang naupangte, sang lai vuan man ta in ah, picnic, pyawpwesa pai ding a pai. Pai dia kithawi a mawtaw in ah, inn ah dawn ta, a nu in ah a tanu kiangah, ka tanu, tua le va hoih takin va pai vo. In ah na paina peuh ah Jesu tawh kithuah un la, Jesu tawh tonkhawm vo. Jesu in hong paipih hen aw ci-in ah vaikhak hi ci. A mawtaw tung kah khit teh a tanu in ah a nu vaikhakna teng pen ciamnuih lak in ah ka laisai. Ei, ko teng zong mawtaw sungah dim kei ta ung ei. Nong gen Jesu pen a tut nading hun zong om nawn kei. A ut leh hiah mawtaw nungah aktui tung khawngah na tu le hi lo dia ci-in ah ciamnuih kawm tawh dawng hi ci. Tua leh amau paikhia in ah, tua a paikhiat leh inn pan a paikhiat uh a sawt lo in ah, a mawtaw accident in ah tuahsia, mawtaw a bang khempeuh zancip in ah, a lamdang pen mahmah khat ah bang hiam cih leh, tua aktui pha khat pen, aktui teng ci mai ni mate. A pha khat zong i thei mate, ei theihna, ei i upmawhna, aktui khempeuh tang khat zong kitam lo ci hi. Pasian in ah tua aktui den a tua naupang nu pau tungtawn aktui Pasian ompih ahih manin ah tua aktui mawtaw hizah kisia zah in ah a mi teng accident tawh a liam a bai a siamang kawmkal ah aktuite tang khat zong kitam lo ci-in ah, 2005 kum a Brazil thupiang lai sungah zong, i vekin ah i sim ngei hi. Tua mah Pasian in hong ompihna lo tawh kikalsuan zo lo ding a, Pasian in ah hong ompihna lo tawh i ma kitun zo lo ding hi cih a kiphawksak nuam hi hang. In ah a tawpna, tuni pen gen ding, nai lang ding khawng, nai lang sung ding gen ding cih ka ngaihsut hi-in ah i hun nai 3 sa tu tai man ah, a tawpna bang gen nuam hiam cih leh, tuni in ah i nuntakna, i lunggulh penpen, i lunggulhna zong na tampi tak om ding hi. Ahi zongin ah Pasian in ah ei a ding a kitangsam le a kul penpen den in ah, Lai Siangtho sang siapipa cih mah bangin ah Topa ompihna lo tawh kikalsuan zo lo ding hi. Pasian in hong ompih nak leh lah i ma a kitun den manin ah Topa ompihna kisam hi hang. La sungah, kuai, kei a lasa phuakte khawng zong thei sese khol lo hi lel maw. Sia Thang Dawng maw. Topa aw nong ompihna, mawte. Topa aw nong ompihna sungah na khempeuh kicing hi ci. Pasian hong ompih nak leh kitangsapna khempeuh Topa sungah kicing hi ci-in ah la sungah i zang mah, kei bang tua la thangah mahmah zong hong hong mai. In ah a piang thei lo bangmah om kei ci, mawte. Tua i la sungah in ah Pasian hong ompih nak leh Topa aw nong ompihna sungah na khempeuh kicing hi, a piang thei lo om kei. Lungkhamna om nawn lo, mawte. Tua Topa in hong ompih nak leh ei lungkham kul lo, na khempeuh a man tawh a nong la ahihna hih la sungah zong kimu thei hi. Tua na vangliatna tawh kidim, mawte. Na vangliatna tawh kidim. Tua teh nisimin ka lunggulh pen Topa nangmah hi teh, mawte. Topa nisimin ka lunggulh pen nangmah nong ompihna hi. Topa nisimin ka lunggulh pen nangmah nong ompihna hi. A dang na khempeuh sang, mawte. A dang na khempeuh sang in ah nang kong deih zaw hi. Tua la sungah a hoih sa mahmah kei. In ah i nisimin ah i lunggulh penpen in ah Pasian zong hi kha thei mah ding, nidang in ah Pasian zong hi thei kha ding. Ahi zong ahi lote zong nisimin ah i lunggulh penpen in ah Topa ahih ding thupi, Topa ompihna ahih ding thupi, mawte. A dang na khempeuh sang in ah Topa nang hong deih zaw ing. Ngun le kham manpha pen sangin zong Topa nangmah manpha zaw teh, mawte. Nangmah nong ompihna pen ngun le kham manpha pen sang manpha zaw hi ci-in ah hih la sungah i muh mah bangin tuni in ah Topa in hong ompih ding, Topa in ah hong ompih nak leh na khempeuh Topa ompihna sungah kicing hi cih a kipulak nuam hi hang. I theihtheihsa hi. In ah Joseph-te nuntakna ah bang hang Topa in ompih hiam cih i et tak teh, Joseph-te nuntakna, Joseph nuntakna ah hih tinten, Pasian a ding mai-ah thuman thutak cinten, Pasian taisan lo, ze-etna, a thu a khang ze-etna sungah puk lo. I theihsa hi, mawte, ze-etna sungah puk lo. Tua bek tham lo, a lungsim pen thuman thutak tinten ahih maninah, a tawpna ah bang hiam cih leh, Piancil a lian 50-na sung bang en leng bang kimu thei hiam cih leh, a pa Jacob, Israel a sih khit teh Joseph inah a unau a sanggam teng tungah phu a lak kik ding pen patau mahmah uh hi. Tua pen a pa lai-at ding bang at tawm inah, i pa inah tua bang tua bang kam hong vaikhak hi, tua bang tua bang na sanggamte tungah thuk kik lo ding hi teh ci-inah lai hong khak hi ci-inah Joseph kiangah va pia uh. A piak teh Joseph bang ama lungsim sungah tua bang ngaihsutna nei ngiat lo ahih ciangah kap zawzen. Kei hih banginah thu a thuk kik thei, a thuk kik dinginah kei Pasian hong sa na hi uh hiam cih, mawte. A khankhiat a kipaninah ama a sih dong Pasian mai-ah thuman thutak tinten inah siatna, ze-etnate pelin a sanggam unaute tungah thuk kik nuam leh nak thuk kik theih lua napi-in thuman tinten inah ei hih hong thuk kik ding Pasian hong sa ding munah om ka hi hiam ci-inah a sanggamte lungnop nadinginah a thuk kik loh banah a sanggamte lungnuam takin a omsak na-i muh teh, Pasian ompihna a ngah maninah hih bang mite mah Pasian inah a ompih tintenna kimu thei hi. David nuntakna den ah i gen, Pasian inah a sep khempeuh ah a ma tun hih bang hang hiam cih leh Topa in amah ompih hi ci. Gamlaka tuucing, mawte, hih Late lian 23 khawng i et teh, Topa in tuu banga kei hong cingpa hi a, mawte, a la hi, a hih la a saksakte khawng, gamlaka a tuucin kawmkawma Pasian min a phatphat le Pasian' ompihnate a pulaklakpa hi ve. Biakinn sungah mi a tam ciang beka, mi a tam ciang beka hun khawng makaih nuam, mi a tam ciang beka hun khawng a zang nuam hi leh, David pen ama pareitat bel a tuute ahi ve maw. Kuaman a muhpih zong ahi lopi. Pasian mai a tuucin kawmkawma Topa in tuu banga kei hong kempa hi, mawte, lonona kei hong lumsaka, tui kiangah kei hong paipih a cihcih laitak khawng inah, a kim a pam ah kuamah om lo. Ama pau nangawn a tuuten a thei lo, mawte, mi tungah kinga lo inah, amah le Pasian kizom, mi tawm man, mi tam man, mawte, sia hoih man, thugen siam ding sia hong pai mana a kikhawm, biakpiakna pia ahi lohna kimu thei. Tua bang lungsim hoih, Pasian a dinginah ka laisai tuni-inah tua praise and worship makai ding le kikhawm kei ning ei. Ei bang tun media tawh cawngya lailai ciangah kei bang ka patauh tua hi ve. Ka laisai, sia sumi'n hun zang ding le kikhawm kei ning ei ci khawng kiom kha thei ding. Ai a mi tung i kingak loh ding thupi. Khansa ciatah i kingak loh ding, mawte. Thuman thutak tungtawnah i kingak ding thupi. Mi a tawm man, mi a tam man, Pasian inah hong ompih hi lo a, kuamah om ta kei leh, gam sungah Pasian na phatna, David in Pasian a phatna pen Pasian in na za lua hi. Tua man mi a tam man, mi a tawm man inah mi tungah i kingak loh ding a thupi. Denin a sianun teci panna nei, mawte, tha ngah mahmah. Pasian ompihna hang ahi ve. Bom lak, lui lak, ling lakah haksapi taka thawlaji tawh pai zel, tongbing tawh pai zel, mawte, mawtaw tawh hong pai. Pasian in a ompih mana hiah hih munah hong tung ahi lam. Deninah i sianun zong teci hong pang khin hi. Tua manah Pasian in kuate ompih hiam i cih leh, deninah Joseph te, David te bang hang ompih hiam? Kuamah om ta kei leh, a lungsim takpi tawh, a lungsim tawng tawh, Pasian min a phatphat, Pasian tawh a kihoho, Pasian tawh a kizomzomte mah Pasian in ompih hi cih kimu thei hi. Tua maninah tuninah i nuntakna i kitangsap peninah ngun le kham zong hi masa kei, neih le lam zong hi masa kei. I kitangsap penpen inah Topa ompihna hi. Topa ompihna lunggulhin, Topa ompihna lamenin, Topa ompih nading mah zingsang sim, nitak sim, Pasian tawh i kizopna, Topa aw nong ompihna kisam ing. Kei bang thu ka nget teh, Topa aw nang nong ompih kei leh kei kalsuan zo lo ding hi. Ko innkuan kalsuan zo kei nung. Topa aw nangmah in hong ompih in. Kha Siangtho in hong makaih in. Topa nangma vantung mite cinna kepna hong omsak in. Hun sia lua mahmah hi Topa. Nangma ompihna lo tawh nungta zo lo ding hi ung. Kalsuan zo lo ding hi ung. Kha Siangtho in hong makaih in. Pilna nei kei ung. Ka mai uah minit 1 sung, nai 1 sung bang piang ding a thei lo na tate hi ung. Nangma ompihna kisam ung. Nangma makaihna kisam ung. Nangma cinna kepna, bittakin nangma cinna kepna kisam ung cinah thu kei bang a ngen tawntung hi. Tua ahih maninah tuninah i kisap penpen Topa ompihna, Topa ompihna lunggulh bek tham loinah Topa ompihna lo tawh ma kitun zo lo ding, kigual zo lo ding, cidamna kingah zo lo ding, khansauna kingah zo lo ding, cihtheihna kingah zo lo ding maninah i hihna khempeuh ah Topa ompihna tawh a kalsuan kimciat thei dinah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.